Katikna lo shiri, chepa kamar. Katikna le, chepa kamar kese. Sida category la küvetha sü tiki distribution ceremony tüleri thano. U Chokri area lü shiri, Vapungu Vapungu ra le represent kese, chepa kamar kese, Venuzo. Cross tilo, no point, injury throw, püta tome. Venuzo Dawhuo pü u Chokri area künü. Küvetha künati kiyo. 31st General Wrestling Meet 2020.